ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤረትርያ ሰዳይት መትሻቂ ረክባ። እት እቅሊም ግብለት ጽብጠት ናይ ዐቅል ምስክነ ለቦም አንፋር ለኸስስ መሓደራት ተሀየባ። ገበይ ዐዲ ቀይሕ አሸራ እብ ሸዐብ አትሳናይ ገብእ ዲበ ሀላ። መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ ለዐለ እግሉ ሕደ አፍሱል እግል አርሀዮት እብ ሸዐብ ምስዳር ክምሰል ትነሰአት ተአመረ። ዲብ ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ እግል ሰብ መአሰሳት ሀይበት ከደማት መሓደራት ተሀየበ። አሜሪካ ዲብ ኢራን ሐዲስ መነዕ እግል ትቅርር ክምሰልተ ሐበረት። ረኢስ ቺሌ ዲብ መጅልስ ውዘራእ ተቅይር ክምሰል ወደ ሸርሐ። ተፋሲል አክባር። ማሕበር ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤረትርያ ምና ዲብ ጀርመን ለልትረከብ ፈርዑ፣ እግል ከደማት ክሊኒክ መዓስከር ደንደን ለገብእ ለትፈናተ መትሻቂ እብ ሰዳይት ረክባ። እሊ ዮም 29 ኦክቶበር ለአሰለመ መሻቂ፣ አርበዕ ተላጃት፣ አርበዕ አታፍእ ካህረበት በህለት ምድጃ፣ አርበዕ ቀሳላት፣ መሻቂ ከሺነት ወብዕድ ልትረከብ ዲቡ። መስኡል ፈርዕ ማሕበር ወጠን ምስኩናም ምሔርበት ኤረትርያ ዲብ ጀርመን አሰይድ ሑሴን ከሊፈ እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለመትሻቂ ምን ጃልያት ኤረትርዪን ዲበ መዲነት በርሊን ወባካተ ለትረከበ ክምሰልቱ ሐበረ። መስኡል ዕያደት መዓስከር ደንደን በዐል መቅደረት ፊዝዮተራፒ አሰይድ ሲራክ ገብረመስቀል እብ ተረቱ፣ ለትረከበት ሰዳይት ዲብ ዐውቴ ሽቅሎም ተረት ዐባይ ክምሰል በ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዲብ ቀበት ዐድ ወካርጅ ለህለው መዋጥኒን ለወደወ ሰዳይት ሐመዳ። እተ ናይ እስትላም መናሰበት ለሐድረው መስኡሊን አፍራዓት ማሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤረትርያ ዲብ ስዊድን ወሆላንድ አሰይድ ተኸስተ ፍሳየ ወአሰይድ ዮሐንስ መብራቱ፣ እግል ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ሰዳይት እግል ማሕበር አውመ እግል ሕኩመት ሌጠ ለልተረግ ሰበት ኢኮን፣ ዲብ ዐድ ወካርጅ ለልትረከቦ መዋጥኒን መሻረከቶም እግል ለአደቅቦ አትፋቀዳ። ማሕበር ወጠን ምስኩናም ሐርብ ምሔርበት ኤረትርያ፣ እተ ሐልፈ አውቃት ናይ ሕክምነ ወራታት ወአፍርሸት ዐረባት ምስኩናም ክምሰልሁመ እግል ብዕድ ከደማት አንፋሩ ለነፍዕ መሻቂ ዓፍየት እብ ሰዳይት ክምሰል ረክበ ልትአመር። ፈርዕ ማሕበር ምስክነ ዐቅል እቅሊም ግብለት፣ ጽብጠት ወረዓዮት ምስክነ ዐቅል ለቦም አጀኒት እበ ክስስ ምን 22 አስክ 25 ኦክቶበር እት መዲነት መንደፈረ ደርስ ሀባ። ለእብ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ለተሀየበ ደርስ፣ ድንጉር ፈሀም እት ረአስ ናይ ዐቅል ምስክነ ለቦም አንፋር ወእብ ገበይ ዕልምየት ከፎ እግል ልትጸበጦ ክምሰል ቦም ለከስስ ዐለ። መስኡለት ለፈርዕ አሰይደ ገነት መሰለ እተ እሉ ሀበት ሐብሬ፣ ለሀደፍ ፈሀም ሙጅተማዕ እግል ዓብዮት ለሰደ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐት፣ ዋልዴን ውላዶም እት ድራሰት እግል ለአሻርኮ ትፋኔት። መስኡል ከደማት እጅትማዕየት ምዲርየት መንደፈረ አሰይድ ሰለሞን ርስቶም እብ ጀህቱ፣ አህምየት ተእሂል እንደ ሸርሐ፣ እግለ በክት ተእሂል ለረክበው ዋልዴን ለዐለት ደረጀት ፈሀም እግል ዓብዮት እብ ጀህት ጀህቶም እግል ልትጻገሞ ትፋና። ፈርዕ መሕበር ምስክነ ዐቅል እት እቅሊም ግብለት 635 አንፋር ቡ። ዲብ ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ስካን እዳረት ደዋይሕ ሕረት ወዐድ ለጀን መቅደረቶም እንደ ነዘመው፣ ምን ዐዲ ቀይሕ አስክ አሸራ ለተአተ 22 ኪሎ ሜትር ለሪማ ገበይ መካይን ለአሰኑ ህለው። እሊ ምን ዮም 25 ኦክቶበር ለአንበተ ሽቁል አስነዮት ለገበይ፣ እብ ውሒዝ እንደ ከርባ፣ ከደማት መዋሰላት ዐንቅፍ ክምሰል ጸንሐት፣ እት ሽቁል ህዬ ምስል ሒለት አዳም ሰለስ ዶዘራት ሻርክ ዲቡ ክምሰል ህላ ለረከብነ ሐብሬ ተአክድ። እግለ ሽቁል አስነዮት ገበይ ታብዖ ለህለው አንፋር ለጅነት ሽቁል ዐማር ናይለ ዐዶታት እግል ኤሪና እተ ለሀበወ ሐብሬ፣ ለገበይ ክምሰል ሰኔት እግል ስካን 15 ደጋጊት ክድመት እግል ተሀብ ክምሰልቱ ትሸርሐ። ለረአዮም ሀበው መዋጥኒን ለገበይ አስክ ሙዲርየት ጸሮና ወማይ ዓይኒ ክድመት እግል ተሀብ ክምሰል ትቀድር፣ እተ ምን መቅደረቶም ወለዐል ለገብአ አካናት ሰዳይት ሕኩመት ክምሰል ተአትሐዝዮም ሐበረው። መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ ምዴርየት ሐጋት ለዐለ እግሉ መሕገዝ አፍሱል እግል አርሀዮት እብ ሰዳይት ስካን ምስዳር ክምሰል ትነሰአት ወኪል ወካለት አክባር ሐበረ። መስኡል ለመርከዝ ዓፍየት ነርስ ውላደት ሻብ መንሱር አቡበከር እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዲብ ሐሺሻይ ለትከምከመው ስካን 15 ዐዶታት ዲበ መርከዝ ክድመት ዓፍየት ሰበት ልትሀየቦ፣ ጭብ አፍሱል ሳድፍ ክምሰል ጸንሐ ሐቆለ ሐበረ፣ ለሸዐብ ለነስአየ ምስዳር ሐመዳ። እምበል እሊመ እብ ዝላም ለከርበ ዐመሲ ወሐራሳት ለጸንሐ ዲቡ ሰለስ አብያትመ ምን ሐዲስ አትሳናይ ገብእ ዲቡ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እተ ሐልፈ ሰዕ ወርሕ ናይ እለ ሰነት እለ ክለመት 26 ዐመሲ እት መርከዝ እብ ሰላም ክምሰል ወልደያ ወክታበት አጀኒት 75 ምእታይት ክምሰል በጽሐት ተቃሪር ለመርከዝ ለሐብር። እብ ስስ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ወራታቱ ለአተላሌ ለሀላ መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ፣ እግል ስካን እዳረት ደዋይሕ ሐሺሻይ ክምሰልሁመ፣ እግል ስካን እዳረት ደዋይሕ ባዶብ ወሸላብ ክድመት ዓፍየት ለህይብ መርከዝ ቱ። ፈርዕ ስያሐት እቅሊም ግብለት እግለ ዲብ ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ ለከድሞ ሰብ መአሰሳት ሀይበት ከደማት ስያሐት እግል ዓብዮት ለወዱ ጅህድ ወለቀዱሙ ከደማት ለሰዴ መሓደራት ዲብ ዮም 24 ኦክቶበር ሀበ። መስኡለት ፈርዕ ስያሐት እቅሊም ግብለት አሰይደ አስመረት አብርሃ እተ ለአስመዐተ ከሊመት፣ ዲበ ሙዲርየት ለልትረከበ መአሰሳት እግለ ክድመት ለልሐዙ እብ ዋጅብ እግል ልትሐደረ፣ ዲብ ሽቅለን ሕሽመት ወሕሽመት ጋሻህን ለለአክደ እንደ ገብአያ፣ እብ መትሰባል እግል ልክደመ አትፋቀዳ። እተ ፈርዕ መስኡል በሐስ ወመታብዐት አርዛቅ አሰይድ ገብረህይወት ወልዱ እብ ተረቱ፣ መአሰሳት ሀይበት ከደማት ስያሐት ለልተብዕወ ፖስተራት ወእዕላናት እግል ዓዳት ወታሪክ ሙጅተመዕነ ለሸርሕ እግል ልግባእ ክምሰል ወጅቡ ሐበረ። ሙሽተርከት ህዬ ለልትረአ ነዋቅስ እንደ ትፈተሸ እግል ሰይሖቱ ክምሰል ከድሞ አከዶ። ዲብ ደንጎባ ሙዲር ሙዲርየት ዐዲ ቀይሕ አሰይድ ሀብታይ ተስፋዝጊ፣ ዲበ ኩለን መአሰሳት ሀይበት ከደማት ለሀላ ነዋቅስ እንደ ትፈረገ እብ መቅደረቶም እግል ልሰይሑ፣ ምን ለዐል መቅደረቶም ለገብእ ህዬ ምስል ለከስሶም ጀሃት እግል ልትፋሀሞ ዲቡ ክምሰልቶም እንደ ሐበረ፣ አስክ ሐል ልትረከብ ለትትቀደሮም ገበይ እብ መትሐሳር ወመትሰባል እግል ልክደሞ አትፋቀዳ። እለ ክርን ገቢል እርትርያታ። አሜሪካ ዲብ ኢራን ጨቅጥ እግል ሊዴ ለለአቀድር መንዕ ሐዲስ እግል ቲዴ ክምሰልቱ አትአመረት። ዮም 28 ኦክቶበር ዲብ መዲነት አልቁድስ ምስል ረኢስ ውዘራእ እስራኤል ብንያሚን ነታንያሁ እንደ አመሕበረ ለሀድጋ ካትብ ርዝቅ አሜሪካ ስቴቨን ሙንቺኒ፣ እሊ እብ ተውሳክ ለገብእ መንዕ ክፋል ናይለ ዐዱ እግል ተስዲር ፔትሮል ኢራን ዲብ ደረጀት ባሕ እግል ልክሬ ለአመመ ክምሰልቱ አፍሀመ። ምናተ እሊ መንዕ ሐዲስ ምዶል ዲብ ዐመል ክምሰል ልውዕል፣ ክምሰልሁመ እግል አይ ክፋላት እቅትሳድ ኢራን ለለደምዕ ክምሰልቱ እብ ዋድሕ ኢትነሸራኒ። አሜሪካ ምን እትፋቅየት ስላሕ ነወዊ ኢራን ሐቆለ ፈግረት፣ እት ረአስ ለዐድ ለፈርደቱ መንዕ ፍገሪቱ እብ ፍዕል ለትትረኤ ክምሰል ህሌት ሐቆለ ሐበረ ሙንቺኒ፣ ኢራን ለወራታት በርናምጅ ኒኩሌር አስክ ይአትካረመት ለገብእ ዲባ ጨቅጥ እግል ተአተላሌ ክምሰልቱ አትአመረት። ኢራን ለሕኩም ዲበ ሀላ ጨቅጥ እንዴ ኢትትረፈዕ ምነ፣ ምስል አሜሪካ እግል ትህደግ ዱሊት ክምሰል ኢኮን ትሸርሕ ሰበት ህሌት፣ ዕላቀት ዲፕሎማስየት ክልኤ ለደውለት ዲብ መደት ቅርብት እግል ትስኔ ሰእየት ክምሰል አለቡ ሙሐልሊን ሐብረው። ረኢስ ቺለ ሴባስቲያን ፓኔራ፣ ክም ክፋል ናይለ ዲብለ ዐድ ክሉቅ ለሀላ ነዓር መቃወመት ሸዐብ እግል አትሀደኦት ነስኡ ለሀላ ምስዳራት፣ እግል ሰማን አንፋር መጅልስ ውዘራእ ምን ሺመቶም እንደ ከረ፣ እት አካኖም ብዕዳም ሐዳይስ አንፋር ክምሰል ሸየማ ትሸረሐ። እሎም ውዘራእ ቅድየት ቀበት ዐድ ወማልየት ለልትረከቦ እቶም ሰብ ሰልጠት፣ ዲብ መራቀበትለ እግል ሳምኖታት ለአተላላ ነዓር መቃወመት ተረት ክምሰል ይዐለት እግሎም ረኢስ ፔኔራ ለሐመ። ለነዓር እግል አትሀደኦት ቀደም እለ እዋን ብጽዓ ለአወጀ ረኢስ ፔኔራ፣ ጄሽ፣ አንፋር አምን፣ ፖሊስ ወሰብ ሰልጠት ሕኩመት ጅህዶም እግል ለአደቅቦ ክምሰልቦም ሕቡር ዐላ። እብሊ ዲብ ዐውል ሰፈርያት ባቡር ለገብአ ወሱክ እግል መትቃወመት ለተአንበተ ነዓር፣ 17 አንፋር ክምሰል ትቀተለው ወአምኣት ክምሰል ተሓከረው ዲቡ ለሐበረው ዔማታት አክባር፣ ዲብ እቅትሳድ ለዐድ ናይ 1.4 ቢልዮን ዶላር ከሳር ክምሰል ሰበበ ልትአመር። ለመዛህራት መቃወመት እት ቀበት 30 ሰነት ዲበ ዐድ ምነ ለትከለቀ ሕድ ለመስል መቃወመት ለዐበ ከሳር ለሰበበ ክምሰልቱ ልትአመር። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየትና አክባር ዲብለ ተማም።